Church of God in the name of Jesus. Ni bata ku lumelisa keleke ka libizo, kapa mwa libizo la Jesu Kreste. This morning, before I began preaching, I made a small joke. Kakusasani ka pili ni si ka kala kale ku kutaza, ni ezize lisheha hanyinyani. I was saying when the elder announced that I was going to preach this Sabbath, ne ni bulezi cwana kuli, bo elder kapa ba bahulu ba keleke ha ba ni bulela kuli ni to kutaza. I was shaken a bit. Ne ni kile na nyungeha hanyani. Because I was not prepared that my name was going to be made mention of. Kakuli ni si ka itekela kuli libizo la ka li ka zibahazwa kuli ni to kutaza. And I said, I immediately started preparing for a catalog of reasons, excuses that I was going to give to the elder. Mi na kala ku lukisa ni ku kolohanya mabaka a mañata-ñata e ne ni kona ku fitisa. As I read through a catalog of, you know, reasons and excuses. Ha ne ni sweli ku no talima fa mukoloko wa mabaka-baka e ni lukisize. I landed on two. Se ni to fita fa mabaka a mabeli. The first one, I was going to tell the elder. Libaka la pili, ne ni ka bulela bo elder kuli. You see, I'm still new in this church. Bo elder, mwa bona, na ni sa li yo munca ku yona keleke. I've just been received in this church. Ni amuhezwi ona cwanoñu fa mwa keleke mo. So maybe give me some time so that, you know, I acclimatize myself with the situation of Katima Central. Mwendi mu ni fe nako ili kuli ni kone ku ziba hande-nde-nde mayemo a li teñi mwa Katima Central. And the second reason I was going to give to the elder, which I did not make mention of during, you know, divine hour for the morning. Libaka le liñwi le ni hupula ku fa le ni si ka bulela kakusasana. Is with regard my voice. Ki mabapi ni linzwi la ka. If you have observed me quite well. Haiba kuli mu ni lemuhile hande-nde-nde. I'm a man who switches tones when I speak. Ni mutu ya eza kuli fokuñwi linzwi la ka la pahama, fokuñwi li kuta fafasi. You know, my pitch voice, if I can put it that way, sometimes climbs up. Nako ye ñwi linzwi la ka la pahama. Sometimes it will be on a low note. Fokuñwi la kokobela ku kuta hahulu fafasi. The reason for that I can't tell. Libaka ni na ha ni zibi. But it could be a health issue. Mwendi ki libaka mabapi ni makete. So it's another reason I was going to give the elder that please excuse me. Ki libaka le liñwi le ne ni hupula ku tambeka ku bo elder kuli ba ni swalele. Excuse me. So that I go and search for a medicine to remedy my voice first. Mu ni fe sibaka ili kuli ni ye ni yo bata-bata mulyani ni alafe linzwi la ka. And if I can say, extend further to speak to that effect. Ha ne ni ka ekeza mabapi ni yona taba ye. I was warned by, you know, a doctor some years back. Ne ni kile na fiwa mamela ki ñaka yo muñwi wa sikuwa. Here in Katima. Ona mo mwa Katima Mulilo. As I went to visit the hospital. Ha ni yo potela sipatela. Complaining of the same. Ku yo bilaela ka butata bo bu swana. He told me, "Be very careful." A ni bulelela kuli, "U tokomela hahulu." Be very careful how you use your voice. U tokomela hahulu mo u sebeliseza linzwi la hao. You will eventually die if you are not careful. Kwa mafelelezo wa kona ku timela haiba inge u sa tokomeli. So from that time on, I got so scared and I'm very careful how I use my voice this time around. Ku zwa ona nako yeo, ni tokomezi hahulu mo ni sebeliseza linzwi la ka. Lest I die. Ka tuha ni shwa. Okay. Ki hande. I think on that note, we are to proceed now. Cwale fa lu ka zwela pata. Our subject matter of the sermon for this afternoon is entitled Walking with God. Toho ya sebelezo ya luna musihali fa i twi Ku Zamaya ni Mulimu. I related a story when I was still young at the village, as we could walk long distances to go to school. Ni kandekile likande la kuli ha ne ni sa li mwanana, ne lu tamanga misipili ku zwa kwa hae ku ya kwa sikolo. And I said at times it was not easy to walk such long distances. Ni bulezi kuli nako ye ñwi ne ku si bunolo ku zamaya misipili ye cwalo kapa ye mitelele. Especially during winter time. Sihulu nako ya maliha. It is winter, and just imagine that in those days you could walk, you know, barefooted without anything on your feet. Mu hupule kuli ki maliha, yona miteñi yani, ne li ku zamaya fela ka mautu, makatulo ha kuna. Maybe around August then, you know, you are to cross, you know, streams, walking to school. Mwendi mwa nako ya Muyana mwani ne mu kona ku sila milapo-lapo cwalo ya mezi. Along the way, you'll be kicking, you know, against stones and, you know, stumbling on grass. Mo kuñwi ne mu kona ku laha fa licwe, ku sitatala fa liyowe, ku cwalo-cwalo. It wasn't easy. I want to admit that it wasn't easy. Ni swanezi ku amuhela kuli ne si nto ye bunolo. Which now brings me to tell you that a walking experience is not such an easy, you know, experience at times. Ki nto ye ni fitisa fa mayemo a kuli, kapa ni mi bulelele kuli, nto ya ku zamaya haki taba ye bunolo. And hence I want to admire a man like Enoch who walked with God. Ni bata kapa ni tabela muuna wa libizo la Enoke ya na kile a zamaya ni Mulimu. The Bible records in Genesis chapter 5, verse 21 through to 24. Bibele ku Genese kauhanyo ya 5, ku kala mwa timana ya 21 ku yo li mwa timana ya 24. That Enoch walked 65 years with God. Kuli Enoke na kile a zamaya ni Mulimu mane ku yo li fa lilimo ze 65. After he walked 65 years, kasamulaho a ku zamaya ni Mulimu ka lilimo ze 65, he begat a son called Methuselah. A pepa mwana wa libizo la Metusela. And after he begat Methuselah, kasamulaho a ku pepa Metusela, Enoch walked with God a 300 more years. Enoke a mano pepa mwanaa hae Metusela, a zamaya ni Mulimu mane ku yo fita fa lilimo ze 300. That tells you walking with God is not just, you know, an event thing. Nto ye i lu bulelela kuli nto ya ku zamaya ni Mulimu haki nto ya nakonyana feela. It's not like coming to church on a Sabbath and you go for lunch and you come back in the evening for closure. No. Haki nto ye swana inge ku taha kwa keleke ni ku kuta ku yo ca lico za musihali ni ku yo kuta musihali hape. It is an experiential relationship, a relationship with God. Ki nto ye eza kuli u swanezi ku tonela yona nto yani ya ku zamaya ni Mulimu kapa sizwale sa hao ni Mulimu. It calls for a friendship between you and your God. Ki nto ye tokwa sizwale sa hao mwahali ku wena ni Mulimu wa hao. And now, maybe before I go into details of this sermon, let me just give you a brief background of the book of Genesis. Pili ni si ka kena mwa butungi bwa tuto ye, ni mi fe hanyinyani ka bukuswani simuluho ya buka ye ya Genese. Beginning with the author. Ku kala ka muñoli. Both external and internal evidence relate, you know, or point to Moses as the author of Genesis. Ha lu ka ya ka bupaki bo bu zwelela mwahali ni kwande, bupaki bo kaufela bu supa kuli muñoli wa buka ya Genese ki Mushe. Moses might have written this book basing on the facts or, you know, on oral presentation or maybe a written documentation that he got from his parents. Kwa konahala kuli Mushe n'a kile a ñola buka ya Genese ka ku sebelisa mañusa a ku bulelelwa ki bashemi ba hae, mane ni mañusa a zwelela mwa mapampili a mañwi ni mañolo a mañwi. More importantly, Moses would have written this book of Genesis basing on the revelation that he got from God. Nto ya butokwa hahulu ni ku fita ki ya kuli, Mushe n'a kile a ñola buka ya Genese ka sinulo ya n'a fumani ku Mulimu. Ellen G. White alludes to this fact in her writings. Mane ni Ellen White mwa libuka za hae u bulela ona taba yeo. We read from Genesis about the characters such as Abraham, Jacob, and you name them. Mwa buka ya Genese, lu bala batu ba ba swana inge Abrahama mane ni Jakobo ni ba bañwi cwalo. And Moses might have based, you know, his writings on the stories these people left. Kwa konahala kuli Mushe n'a kile a toma za n'a ñozi mwa buka ya Genese mabapi ni makande e ne ba siile batu ba. The main theme that runs through the book of Genesis is the perfection of God. Nto ye fumaneha kuli i zwelela pata mwa buka ya Genese ki ku petahala kwa Mulimu. As you read the book of Genesis, it tells you, "And God saw that which he had done was good." Ha lu bala buka ya Genese, i lu bulelela kuli Mulimu a mano bupa ka ku ya ka mazazi, a fumana kuli nto ya n'a bupile kapa ya n'a ezize i petahalile. After each creation act, he would pronounce, "It is good." Mwa n'a feleza ku bupa ka lizazi ni lizazi, n'a talima kwa musebezi wa hae ni ku bulela kuli, "Ku petahalile, ku lukile." In Genesis, you find in seed form issues to do with how God saves humanity. Mwa buka ya Genese, lu fumana likande mo Mulimu mwa kona ku puluseza batu, likande la puluso. We read in Genesis chapter 3, verse 15, that God promised Adam and Eve that was going to send a seed, that seed was going to bruise, you know, or to crush the head of the snake. Ku Genese 3:15, lu fumana likande la puluso le li bulela kuli Mulimu u ka lumela mupulusi, ili yona peu ya n'a bulezi kuli yona peu yeo, ku ka ba ni toyano mwahal'a peu ya muuna ni musali. Genesis gives us a background of how families or a family came about. Buka ya Genese i lu fa sikuka mabapi ni simuluho ya mabasi. It gives us, you know, a background of how ethnic groupings came about. I lu fa sikuka ka mo mishobo kapa simuluho ya mishobo. And we also study about the cosmic orders of how God created everything that we see today. Isali mwa buka ya Genese lu fumana likande la pupo ya lifasi. Genesis is not a prophetic book, but just written literally. It is a prose. Buka ya Genese haki ya sipolofita, kono ki buka ye ñozwi fela, mane i ñozwi ka nzila ye swana inge mukanga. In this book, we find characters, people who are mentioned to be people of faith. Ki yona buka ye lu fumana batu ba ba bulelwa kuli ki batu be ne ba tiile ba tumelo. Enoch is one of them, and he happens to be the first prophet that we can read from the book. Enoke... Meaning the Bible. ki yo muñwi wa bapolofita ba pili be lu kona ku bala mwa buka ya Genese. Of which Jude make mention of. Mane ni Juda u bulela kapa u paka taba ye swana. We cannot read Enoch from, you know, any other book in the Bible apart from the book of Jude, where Jude points to Enoch as the prophet of God. Ha ku na mwa Bibele mo lu kona ku bala likande la Enoke, ki mwa Genese, kwanda kwale ku Juda, ha supa mwa buka ya Genese, kapa kuta mwa buka ya Genese. Now, when the Bible says Enoch walked with God, Bibele ha i bulela kuli Enoke n'a zamaile ni Mulimu, this is not just a simple statement. You must understand. Ha ki taba ye bunolo-nolo. When God commends a person, Mulimu ha bubeka kapa ku lumbeka mutu, you must understand where God is coming from. Lu utwisise kuli Mulimu u zwa kakai kapa u simuluha kakai. For God to trust you, to trust me, Kuli Mulimu a sepe mina ni ku sepa na, you must have, you know, reacted in a proper manner to receive his word. Ne li kuli Mulimu a mi amuhele cwalo ni ku mi lumba kuli mu eza hande. I swanezi ku ba batu ba ba eze kuli ne mu kile mwa ishuwa ni ku eza hande. We read from the Bible that Enoch comes from a holy lineage. Lu bala mwa Bibele kuli Enoke u zwelela mwa lusika lo lu kenile. And for this, we can understand the reason why he is so different, despite that he lived among the heathen of that time. Lu kona ku utwisisa libaka kahoo Enoke n'a shutana ni ba bañwi, nihaike n'a pila kapa n'a potolohilwe ki baezalibi. But more so, we have to appreciate that Enoch lived and walked with God when anyone else in the family would not. Lu swanezi ku amuhela taba ya kuli Enoke n'a zamaile ni Mulimu, nihaike mwa lubasi lwa bona haki batu kaufela ba ne ba ezize cwalo. Remember the sons of Adam. Lu hupula bana ba Adama. Abel and Esau. Abele ni Esau. Esau. Of the two, the one whom the Bible commends is Abel. Ku bona ba babeli, Bibele i bulela hande kapa ya amuhela Abele. But it has a bad report when it comes to Esau. I mean Cain, sorry. Kono mu ka fumana kuli Bibele ha i buleli hande kapa ku amuhela miinelo ni misebelezo ni bupilo bwa Kaine. Cain, when we read the Bible, we cannot trace of the history that is good about this name. Ha lu ka kuta ku Kaine ku balisisa Bibele, lu ka fumana kuli ha lu koni ku londota hande-nde bupilo bwa Kaine. The Bible records of Seth as the second or the third born. Bibele i bulela kuli wa bulalu kwa bana ba Adama ki Seta. Whom we can now say is the second because we count him among the living of the sons of Adam. Ye lu ka bulela kuli ki yena silanda mweli kapa wa bubeli, kakuli lu mu balela ku bale ba ba pila. Now taking the two, Cain and Seth. Ha lu ka nga Kaine ni Seta, we can count Enoch to hail from the lineage of Seth. Ku bona luna bao, ha lu ka talimisisa, lu ka fumana kuli yo Enoke u zwelela mwa lusika lwa Seta. Now this tells you how much important it is for a family to follow or to walk with God. Nto ye i lu bulelela butokwi bo bu li teñi mwa lubasi ku latelela ni ku kuteka milao ya Mulimu. Enoch yearned to walk with God by beholding the character of God, and he wanted to learn more about the character of God. Enoke u itutile ku zamaya ni Mulimu ka ku talimela ni ku ituta mukwa wa Mulimu. He saw God by faith. N'a boni Mulimu ka tumelo. When you read the book of Hebrews, it's going to tell you that Enoch is one among the faithful counted few. Ha lu ka bala mwa buka ya Maheberu, i lu bulelela kuli Enoke ki yo muñwi wa ba sikai ba ba sepahala, kapa ba ne ba kile ba sepahala. He met God as his constant companion. N'a kile a katana ni Mulimu inge ili mulikani wa hae wa kamita. And walked with him. Ni ku zamaya ni yena. Not just for a few days, but for 300 years. Isiñi fela ka mazazi a balwa, kono ka lilimo ze 300. You and I, we can do the same today. Mina ni na lu kona ku eza cwalo kacenu. He made God his counselor. N'a kile a eza Mulimu kapa ku fetula Mulimu ku ba muelezi wa hae. He represented God too very well on earth, such that God desired to translate him alive. N'a kile a yemela Mulimu hande kapa ka swanelo ku lona lifasi le, ku eza kuli Mulimu a mu shukwela mane a to mu shimba, ku mu nga, ku mu isa kwa halimu inge a pila. When sin entered the world, Sibi ha si kena mwa lifasi, you remember as you read your Bible that the image of God was distorted in humanity. Lu bala cwana kuli sibi ha si kena mwa lifasi, siswaniso sa Mulimu ku mutu ne si kile sa sinyeha. But Enoch desired all the time he lived Kono Enoke mwa bupilo bwa hae kaufela n'a na ni takazo. To conform to the divine likeness of the image of God. N'a na ni takazo ya ku zamaelela ni siswaniso ni takazo ya Mulimu. He desired that his soul must be led by a God with whom he walked. N'a na ni takazo ya kuli a etelelwe, kapa moya u etelelwe ki Mulimu ya n'a zamaya ni yena. As you read the book of Genesis, Ha lu bala buka ya Genese, it's going to tell you that it's foundational for us to understand where we come from. Ha lu bala buka ya Genese, i lu bulela kuli ki kwa butokwa hahulu kuli lu utwisise kuli lu simuluha kakai, lu zwa kakai. How we landed here where we are today. Lu tilo ipumana cwañi mo ku lona lifasi le mo lu li teñi kacenu? And how we can come out of this situation. Hape mo lu kona ku zwela ku sona sibaka se kapa ku lona lifasi le. God desired that his image must be returned back in humanity. Mulimu u bile ni takazo ya kuli siswaniso sa hae ku luna bo ka mo ne i luki, nako ye ñwi si kutele ku yena. By pointing to a Savior who was going to come and, you know, renew or transform humanity back to the original status. Ka ku supa ku Mupulusi ya n'a swanezi ku taha ni ku to kutiseza sona siswaniso sani ku Mulimu. By the Spirit of God and by the revelation of God himself to Enoch, Enoch was able to appreciate the presence of God in his life. Ka sinulo ya Mulimu, n'a kona ku yemela Mulimu. And hence, he did not succumb to the surrounding situation that dictated, even if he desired to follow what was being practiced at that time. Kona kuli Enoke n'a si ka paleliswa ki miinelo ye maswe ye ne i mu potolohile ka yona nako yani kuli a zamaye ni Mulimu. Bible records that people's imagination were wrong or evil at all times. Bibele i bulela kuli mihupulo ya batu ne i fosahezi ka nako kamukana. But still in the Bible, we find the Bible mentioning Enoch to be exceptional. Kono lu fumana kuli mwa Bibele ku bulelwa kuli Enoke u tilo fumaneha kuli n'a ketahani kwa batu ba ba cwalo. What is that thing that made him so exceptional? Ki nto mañi ye ne tisize kuli Enoke a ketahane kwa batu ba bañwi? Enoch desired to obey and to follow God. Enoke n'a na ni takazo ya ku kuteka ni ku latelela Mulimu. His life Bupilo bwa hae represented a God in whom he believed. ne bu yemela Mulimu ya n'a lumela ku yena. He lived a life of integrity. N'a kile a pila bupilo bwa ku sepahala kapa busepahali. I want to make mention here that to follow God or to walk with God is a character issue. Ni bata ku bulela fa kuli taba ye ya ku zamaya ni Mulimu ki taba ya mukwa. Walking with God, it calls for you and I, my brother, my sister, to be a person who is not divided. Ku zamaya ni Mulimu, mizwale ni balikani, ki nto ye tokwa kuli muhupulo wa luna u si ke wa kauhana. The Bible will tell you, as you read it, that the time in which Enoch lived, Bibele i bulela kuli mwa linako za n'a pila Enoke, darkness of evil had covered the entire world of the antediluvian. Bumaswe kapa lififi le ne li zamaela ni sibi ka yona nako yani kuti, bumaswe ne bu apesize lifasi lote. And that attracted the attention of heaven. Mane nto yani ya tisa kuli lihalimu li talime ku bona bumaswe bwani bo ne bu ezahala. Heaven had to do something. Lihalimu ne li tameha ku eza nto ye ñwi. And I don't have to remind you about the flood that came after. Mi ha ni tokwi ku mi hupulisa za munda o ne u kile wa taha. How did Enoch walk with God? Kanti Enoke n'a kile a zamaya cwañi ni Mulimu? I've already pointed out that Enoch walked with God through faith. Se ni bulezi kale kuli Enoke n'a kile a zamaya ni Mulimu ka tumelo. Enoch had a trust in God. Enoke n'a na ni sepo ku Mulimu. Enoch had faith that looked beyond his circumstances. Enoke n'a na ni sepo ye ne talima ku fitelela mayemo a n'a ipumana ku ona. Hence, he prophesied that there was going to come a Savior who was going to deliver his people. Mi n'a kile a polofita kuli ku ka taha Mupulusi ya ka to liulula sicaba sa hae. And again, he foretold a prophecy of the second coming of Jesus. Mi n'a kile a bulela sipolofita sa ku taha kwa bubeli sa Jesu. This tells you and me how Enoch and God were united. Nto ye i bulelela mina ni na ka mo Enoke ni Mulimu ne ba inzi hamoho kapa ku ngungana hamoho. Enoch desired to abide in a sweet atmosphere. Enoke n'a na ni ciseho ya ku pila mwa mayemo a mande. He did not live among the heathen of that time. N'a sa pili mwahal'a baezalibi. He was a hermit. He resided outside or in the countryside. Ne li mutu ya n'a sa pili mo ku pila batu ba bañata-ñata, kono n'a pila kwande a batu ba bañata-ñata kapa kwand'a tolopo. But Enoch's family became a symbol during that time. Mi lubasi lwa Enoke lu kile lwa ba sisupo ka yona nako yani. A symbol of righteousness. Kapa liswayo la ku luka. A symbol of holiness. Liswayo la ku kena. A symbol of a person or of a family that walks with God. Liswayo kapa sisupo sa lubasi lo lu zamaya ni Mulimu. The question I ask you today is that how can we, Puzo ye ni mi buza kacenu ki ya kuli, how can we, as the Christian for today, walk with God as did Enoch? Luna balumeli ba kacenu, lu kona ku zamaya cwañi ni Mulimu sina mwa n'a kile a ezeza Enoke? Bible says, "These are they that keep the commands of God." Bibele i li kuti, bao ki bona ba ba buluka milao ya Mulimu. And you, if you follow, you know, steadily what the Bible says, it points to our day. Ha mu ka latelela hande-nde-nde se si bulela ki Bibele, Bibele i supa ku ona mazazi a luna kacenu. You may tell yourself that it was possible during Enoch because God was still very much close to his people. Mwa kona ku bulela kuli ne ku konahala ku Enoke kakuli Mulimu n'a sa nzi bukaufi ni batu ba hae. But I want to tell you that God has you in picture and he has already pointed that we who are living in these last days are going to stand too. Ni bata ku mi bulela cwana kuli yona nto yeo Mulimu u i boni kale kuli mane ni luna ba kacenu fa lu ka kona ku yema. As you read the book of Revelation chapter 14, Ha lu ka bala buka ya Sinulo kauhanyo ya 14, it tells you that these are they i lu bulelela kuli bao ki bona who keep the commandments of God. ba ba buluka milao ya Mulimu. And if we take it into context, Mi ha lu ka nga taba ye ku i beya mwa mayemo a swanela, we are going to realize Lu ka lemuha kuli. That it speaks of a time of crisis. I bulela ka nako ya butata. The time of trouble. Nako ya mabangatiko. Even great trouble. Mane butata bo butuna ni ku fita. Which prompts God to stand out of his throne room, even in his seat, to stand and mediate for his people. Nto ye hapeleza Mulimu kuli a yeme mwa lubona lwa hae kuli a nge muhato. How can we of today stand and walk with God like did Enoch? Luna ba kacenu lu kona ku yema cwañi ni ku zamaya ni Mulimu wa luna sina mwa n'a ezelize Enoke? I want to tell you, my brother, my sister, that we can. Ni bata ku mi bulelela, bana bahesu ni mizwale, kuli lwa kona. As we live a prayerful Christian lifestyle. Haiba inge lu pila bupilo bwa silumeli ni tapelo. This has to be done in our families, beginning with me. Yona nto ye swanezi ku eziwa mwa mabasi a luna ku kala ka na. It can be done at workplaces. Ki nto ye kona ku eziwa mane ni mwa libaka mo lu sebeleza. In our neighborhoods. Mane ni libaka ze bapani ni luna. At school, you know, as students, we can do it. Mane ni mwa likolo, lu li bana ba likolo lwa kona ku eza cwalo. More importantly, alone with God, you can do it. Mane nto ya butokwa hahulu ku fita, mane nihaiba wena u nosi wa kona ku i eza. During the corona lockdowns. Nako ha ne ku na ni mihato ya putako ya butuku bwa corona, I spoke about it during the morning service. Ni fitile fateni mwa nako ya kutazo kakusasana. But I want to believe that others were tried and tested and found wanting. Mi ni bata ku lumela kuli ba bañwi ne ba kile ba likiwa mwa nako ya corona, mi ba fumanehile kuli ba bubebe. How did you walk with God during the lockdowns of corona? Ne mu kile mwa zamaya cwañi, kapa ne mu zamaile cwañi ni Mulimu yona nako yani ha ne ku na ni mihato ya putako, nako ya corona? Is walking with God an event? Ku zamaya ni Mulimu haki nto fela ya nako ye kuswani. Or walking with God calls your attention to introspective look. Ku zamaya ni Mulimu ki nto ye tokwa kuli mina mu itatube mina beñi. I'm asking you a question. Ni mi buza puzo. Walking with God is worshiping God. Ku zamaya ni Mulimu ki ku lapela Mulimu. Worshiping God does not require you to worship when you are surrounded by a lot of people. Ku lapela Mulimu haki nto ye eza kuli haisi ha mu potolohilwe ki batu. But many of us were challenged during these lockdowns. Yona nako ye ya mihato ya putako, buñata bwa luna ne lu